Thilha chapang kithou nge tilou, akal he ta ko. Akal a top ji a, akhut te ni ko ta ko ji he. Thilha chapang. Hei. Kithou ta. Thilha chapang. Kithou ta. Saikul thilha no. Kithou ra. Kithou thei mama chu abol lou chu. Abol lou. Abol lou chu le ta. Ahoi, sei, sei. Ka naunu hi. Akisel pa hi, ti kit tamo, akisel pa hi. Ka naunu hi ka status a lak ta na hi. Henge, na ho si a ka lak ahi bou e. Nei ngapi ta ne a. Tilou keima mihem kam changa kon sei di ka poi. Na ho cha ka umi. Na sen. Ti mo mo ne am ti. Ai, ki ta la. Hai, hilang veta. Eh, mi langnu, mi felnu. Tina chala dinga, ani channa nu, aneonu. Eh, chi ka sopinu tina. Anu, aja mi chi ko. Full address se yo, anu apa mi re. He mi len hal hal. Headmaster pu. Anop le headmistress kai. Anop le headmaster kai. Kithou ta. Pu pu thou ta. Kia no te ne da mi lup na chunga ka kijam vang ai. Hung kithou ta ngo. Chi khu niang kithou. Chi khu niang kithou. Ai. Ka sopinu tina hen, hen, hen. Kei hi ka vang pha le jeng hin. In ka nei lou a, ka khul jin noi in anop anop te in ba. Ka sopi ka sanggam ho phatthei chan na. Ja ka sopi ka sanggam ho phatthei chan u hen lang. Keini khul chi ka chi nan hoi keini insang anop ngan ja building ngan ja. Building lou a ka lhun thei on lou e tai. Kei te ni tai building lou a ka lhun ne. Booking jong ka ne ji hen lou. AC attached, bathroom attached. Chi ja hi, in nop tai lhun sa o. Tina le aloi pa chunga jong kipa thu i sei vin. Damsel hon in tin, Pathen phatthei boh chang hon hen. Chi nei nia. Hin, hin kiso o, bu le me dim se ne. Ngo, bu le me dim se hin kitho o. Headmaster pu iti a pra headmaster na kai tam nang hin gal na kitopi he jeng hin. Nang hin mi promote he. He nge, hiri ta chang. Promotion mu tuni ha le sa kha di. Veten, veten, veten. Inje, inje. Tua hi, ka kigong chai tau hin. Keiho hi, hoilai ka che diu ham? Oh, ka mai cha theng sat tai. Wow. Alup nau jong hi. Ji jang om hi thupi dan dan hi. King size. Tua hi. Lupna to hin. Chi almirah kiti diham pi kiti diham ha. Agim nei val be sa. Hoi chu almirah. Aban le AC. AC jong hi. AC jong lou a tong thei lou hi kihal hal ji. In hi nok ta hi e. Ni sa jong le AC. Saikul town sunga dinga AC ka mu masat na pen e, midang jong nei mai thei hen na. Avangin kin ka mu na masat pen e hin. Gim nei vo dai e. Hi bang gu jang kihon AC ka lhava pun ka kisil e. Nok dan dan hin. Hin via langa hin. Hilanga. Hi. Cute that that. Hilang veta. Na thal ngare sa nong kise lu pha le na to gu na tal ding le. Si kei trolley neo cha. Kei trolley hel the mai. Ipi pi von hi tam kares. Numei hoi kigot pha le. Tam dan dan chu. Nunga ho kigot le hi ta ho thang ji mong. Madam nu ang hi kigong chai nai pun. Ama hi a woman, Women Union. A woman who need no introduction. Sas, ama hi hin. Saikul a hi. All in one, medical department, all in one department, ahi in. Defense department. Defense department a. Ama to ho twin secretary team don nang na team jo. Ama sang. Ama hi Kuki Women Union a jong vice president a na a koi uva, chi jo jo a Saikul gam boi kipat a pat na hi defense lang jong apo na. A jo le security, sorry, security lang apo na, ama hi medical jong. Ana dammo jouse ama hin pum vet a vet jing front line ta ta. Volunteer jouse training. Volunteer jouse training. Na jao jula nang jong, ichi jong jula, ya sei sa ki na ma cha. Na, keini hi, volunteer ho jong hi, Training. Medical training kipi ji, khat be jong ka kilhonpi kha in na. Ama hi medical lampang a, iti first aid training ho hi kipi Bungpi area a na. Chujo a, kha, nini jen ka ga chi khom honin. Kei jao lou a jong adang dang a ama hin medical training lampang, medical related jouse hi aban a kisukha, gal sunga kisukha jouse hi 24 by 7 ama hi thei jing ahi in na, pachat dinga lom ta ahi in. Chujong le Saibol a jong chomang ka lhailut pe ki na na, first aid ama jouse ka pi hin. Cha chu na donation na bol chu 10,000 na? Chu phat le ka a chom chom a medical a jong na, gol hang ho volunteer ho jong ka kithopi na chu ei la kichi jo lou, ei la ga kisa thei lou, ei ja a chu i nei kham kham a kito ji ahi in na, i ngailut ji a chu. Aban, adi a tuni chu kei thu ahi pon, Tina thu ahi in, aman jong medical a jong, aman sum apo doh. Abang le NGO ho kihoupi thei thei kihoupi a, Tina thu ahi ka pi lut sa jin Saikul langa dinga hi na. Ken jong Saikul hi ka ngailu mong mong in, MLA pi Kimneo ho jal, Tina ho jal a hi ahi in. Ken midang jong ka na he pon. Amo to ka ho, amo jal a chu midang ho to hung kihe son ahi ja a chu, i bol thei um hi jong le tia chu, gal sunga chu panna thei thei a na kipang khom ahi in. Adi a Tina hi ka loi hi ja ka pachat hi lou in, nampi a dinga ama hi mi poimo ta, mi mantam ta khat ahi e. Ka sei banga chu ama hin security lang jong, hi langa a boi um chi chu kiman tai te, mi kiman mai ni o khut na ho jong, a ga la doh ahi in, hangsan ta a pang ahi in na, in le lou jong, vetu man lou khop a, a ji a cha vetu man lou khop a, a hin kho hi ana kipi doh ahin kum ni jen hi. Tua hi ama hi pharmacy, Tina pharmacy a khu, a dammo ho kisan jong hospital jon lou a, ama koma hin jot kit hi, ipi ja ham tile ama hi ngailut ta a mi a jan ho khu a dampi ji uvin Pathen in, hichi jong hi talent khat a pi he ti jong ka sei nom e. Kipa um e. Tua hi ama hi nurse Tina kiti ta lou ding. Tunia pat a hi Doctor Tina kiti di ta ni. Ama hi nurse a kona doctor a promotion kei le Rebecca in ka pi nei tai. Doctor. Saikul te a kinepi pen o doctor hin in jo le ka pharmacy jong kan vetsah di nei ve. Hei. Nang teni pucha i bol lai ta chu na kinah un ham. Ka jin lhun na la ding a nop lou hin hospitality jong a nop in. A loi pa jong a pha in. Ngailu na nei ta nei bol vin. Cha hi keiho dining table hin, a dining table hong cha smart le jing in na. In kon kilem lem nong na cho ta bang kilem doh lou di hi tan. As, ai nu wang hi. A ji um hi na. Light ho jong hi. Pura coffee that ji ngai. Ji jang um hi. Ipi pi ta ma mancha ho hi kin nong ka he thei ta pu in. Mancha tam val be se na. Tuni ni la lang le hin keiho hin. A gang pi jang a hi. A sa a sa local a sa kan kitha kit diu hin. Counter table ahi in, cha hi, wow, anchang. Da anchang, as kanal dan anchang chunga hi remote jong ga um kin. Anchang u tui vala kine thei lou hi niam vala na. Kitchen counter ahi in, nop le jing in. Sas, drone ta bang ka kak ta ring. As. Ka chu nehna tui, ka chu kong sopna tui he. Nehna tui a chum, kong sopna tui a chum ahin. Te ma hin. Keiho hin. Tina, Doctor Tina gari ka kipu kiu hin. A colour hi wedal to kitu lou he ji so. Ama hi yellow hi jai tu na yellow a colour hi o le hin. Doctor gari. Doctor gari hin. Tua hi headmaster pu in itabang gari an pu dom ti chu in vet pan diu hi tan. Acha! Ama hong kisem doh le flying kiss leng la la jeng tai le, inja cha, inja cha kisip nai lou ji dan hin te. Tunia hi nunga ho na het diu kha chu, Gollhang val karao jat ahin, headmaster ahin na. Headmaster ahin na. Vacancy a um nalai. Vet di dang non nei talou, tua hi paipeh khat ana hin, paipeh katia chu anu hin na. Anu kho thi ro le kichai ti. Hi kati dan chu setna kasei lou, ama jong kei tabang a na. Kei jong YouTube hen lang ipi hijongle, kanu kana jan dan namu soh kei uvin. Chuchu kei YouTube kabol jeh a nei namu hin. Ama hi kei sanga hi ahajan ahi in na. Kei vang chu kanu chu sum le pai kanei khamkham a kabol hin. Ama hi neng jat a, karao jat a jan ahi. Nopsa tah anu jan ahi. Atute ho jouse jong avet kit chu me ama hin. Nasa hi. Jat le jat a jat a lai toh. Darkar lou. Tua hi kahung kipatdoh nai jep lou u hin, i inkom te hai hi kalungdonna tah khat hi ipi ti tam. Hitabang hi kamu khapoi. Amin jong hi naipoi, nai vang abon haisan e. Ahai u hi ipi ti hai hitam. Haisan na. Haisan iti le melse in. Tul le ngao mo abon a gahsan e. Hai hitabang hi kamu kha lou. Tui tuh dan chu kine le. In campus ahi in. Ai, maino jong um e. Maino jong neocha khat. Sipli cha khat aga alet teng le. Koi tabang adudu nan kisei thei u. In chu chi ahi in na. Nop mama jing in. Kholjin a ichi a in nop le in nop lou jong chu apoimo na in ahi vangin. Most importantly, in neiten hosei bol dan u hi. Hichi hi kholjin a dia nopna pen hin. Chi anjang kha, aneocha khat ho khu hin na. Adu tahtah jong min kei vang hi. Mi lhasam kahi jeh in normal a na cho hi. Ka BP ho jong anem jeh a kaneh thei lou hi. Na thei popo lang kaneh chai doh di tai chi. Anu mama jing in. Chi langa hi. Thing na lou na pa cha ho jong akitu in. Kampa thei tiu tam, ei pao a kolbu thei. Chi alhum te ham. Kei vang kolbu thei alhum te kadu poi, kei hi athu momong du mihem kei. Kolbu thei alhum te hi kiho, laloi phai ka in va jong khu um cho. Solu jong um, idan hon pat tu he chalai hi. Anu cha, oi ai jong kivui. Chilai a hi ong. Chilai mun a hi achapa ana kivui dan hi. Ai lhan sip pi tang vo. Akum hing lou. Kigong chai ho no, madam ji te ni, doctor pi, doctor pi le CMO nu. Tuilung ka hol di he. Tuni la ka tuilung hol nan vet diu he video. Nun thim chu koi toi dalha diu tai le. Eh, aniau nu. Ka thilha chapang nu hin. Vevo, ka thilha chapang nu hin chi khal thei hina. Min tamtah uma kum ni be mi a pao jong pao thei nai lou hia. Apon chi ka na lo lha chu la in chung langa pat na. Gimnei hilou ha. Hichi second floor a khu kaldoh ana khal thei ana lo lha he. Mihem chat chat ei hi, thilha chapang ei jing hi chuvang hi. MLA pi Kimneo minpu he. Chi hi, gari tunia ka kipoh lou diu pa chu hi in. Hin pui ro ro chapang chu, thilha chapang chu. Tunia ka chena diu gari chu. Nan vetsah ving e. Po, nen dia ko me ka gari chena diu chu. Hin pui o. Khal thei lou chai nu chu. This is the culprit, ama hi. This is the culprit. Ama hi. Melhoi sel a pi, pi MLA Kimneo minpu ahin, Hatminhoi. Hatminhoi, asam tui tin hui lo ta. Ama hi. Hatminhoi, thilha no. Kilo le hung fel zat di he ama hi. Ibo nang khal thei u si na lo chai. Hin veta chi lang hi. Lang hi veta. Look at me. Chu, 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 chu. Ndio chi. Khal thei lo chai he chi chapang hi. Amin mona kisei jia kihet hi chu. Khal thei a ba bon cha kya na lo chai. Pata, hichi kum ni bep chapang a pao thei nai lo hin. Vevo. Hichi thilha chapang kiti lo koi kiti ra mo. Hicha khal thei ki hi. Achung floor a kal ro a ga lo chu la. Very gimnei. A khal thei lo lha ho jong hi ve ta vang cha khu. Tula pheng pheng a ta khu mu koi. Tua hi, ka chin riu gari chu hin. Headmaster pu na gari be nan sop thing a pha lo mati ja sai. Hiche ka lai nen thei ta lo ta ma. Ama hi gari tol thiem la dinga number one hin. All Manipur, all Kuki te la dinga ama hi jo sei thiem pen ha ka lhen lo pa. Ama hi jo sei thiem a thiem. A sei jo sei ta ta kilo ai va jo ngan ngan a sei ji. Bye bye. Tu hin ka hung kipat doh tauvin, keiho sisi hi. Ama langa ho vang hi, a kimu thei poi. Anung langa ho. Doctor pi khat ve hin ve, na mel hoi na mi hin ve sa te hin. Anta dio, ari pa mane me. Doctor pi le gari nei pa hin. Keiho vang hi, tuni le tui lung kan lo diu hin. Mol. Tung da go ta. Ho, chara. Nadam utam? Ita hon chu banga mi amo, cycle pump a gari nei mo bo se khan he. Mo lo sa he bo. Cycle jong masang to kilo ta pu in. Mo le lang ho vel lung ha lo min na. Inu te pa te thu sei ma hi le ground jong chu, ground jong chu tui a lit tan. Tua hi, ka kipat doh masang va hi. Check gari. Ka kisuh tu mo hi in. Doctor nu. Ano, tu ta an ku la hung kit ne. Ai lo be ding in. Ne nga pi tan. Tua hi gari hi kan khel diu ai tai. Kei hoi sa ta hi bang gu ju nia che pal kang but pa jong hi ve vo. Ami lo ding. ACP ho sa ka he tia NRGS ang ka hop kit lo na lai so. A si hi, a ya jong hi lo pi hi. A khua ka chen ta le kei vang. Chi office ko a kit hapta par a ka kai na ri hi tan. Office of the Sub Divisional Officer. Officer ka kiso tai. Ti hi, Saikul a Wall of Remembrance mun ahi in. Lung ha lo min, phat phat lai a chu chil chep sports ho ahi hen lang, a lo le kin dang dang an kimang ji ahi in na. Tua hi, cha hi stage a sa ro tau in na. Kipau mama jing in chi hi, MLA nu tha na jala kisa do di hi ding ka ging cha in. Kei to vang ka kihou nai pon ni la lang le hin, ama um na ai ka chi diu ahi in. Kipau mi cha thei ka ti a, oi lang thei. Station ne kisa do ahi multiple purpose ahi tan na, triple purpose ahi tan. Kin le dong ho man na thei, ahi lo ai le kipa gul nup ho jong thil jo si man na thei hin sports ho hen lang ipi hon le na, sa thu le le ngai ta lo ahi in, anup le jing in. Saikul kichi chu ka lung ha le. Lo le pai lui cheng ho gel do amin. Hichi hi, khonop ta. Kuki te chen na la ding a vet ton thei um ta. Khu khat ahi in. Ka le mu ve Songlei Mongbung vang kho. Established 1954 ahi in na. Hichi khu hi. Ka ja dan to ba le kho kitup na. In tam ta hi in kho kitup dan hi. Kinep na pa cha ho jong hi a lo lo. A ban ting le itiam khat a kinep na pa cha lei lo, piti kisem at me me a chi ho jong hi, ho sa kiti tan te village authority in phal na a pi lo at ho jong hi, lo hi jong na at na jong le hin liu thei hi na. Khu sung lang vang hi ka chi man ta po win ho win jong anu min. Mi jong a pha thei in, keima ta jong hi film ka min jong so bol in jong kana chin. Mi te kiman cha dan hi na. Sing thei ta na kimang cha win, anu min. Hospitality jong a thim win. Songlei Mongbung te hi. Hi cha hin mi ka het jong um hla lulin, a min jong ka hei pang gam ta in. A sa gam ho nop dan khu ve vo bu ahi in na cha lang khu. Khat ve hin ka zoom ta ding hi. Thing lang le hin bu jong kisa in a ground ho jong anu min. Khonop ta he. Ka chen nom he kiong cha he. Songlei Mongbung, Kangpokpi District, Manipur, SMYC. Nop ka sa le jing he tua he. Kong kitha pat do kit di wai tai. Ji chun Songlei Mongbung Youth Club ten jong a chi sa pha da film ho, charity show ho nei na la pi ji win ho chunga jong kipa thu ka sa jin. Maban a Pathen in dam nei pi le film dang dang kan bol ting jong le i kija mat kit diu. Show bol kit diu hi, charity show bol khom kit diu hi. Kangpokpi kajot uleh, lampam hi mun a chimin na. Tua hi, JCB hon lam ti uleh, tua ho jeng kakiting dan tave. Kita kamu ngai hi. Atam lhah lhah tho. Abon kimu thei hi ve tang. Nang camera pat ka bet tho ta. Ka tho ta, ka tho ta. Ka tho ta. Ka tho ta. Akhut chu langa bol ta. Akhut chu langa koi ta. Nakhut langa koi ta. Nakhut. Nakhut langa koi ta. Nakhut langa koi ta. Ka tho ta. Nakhut langa koi ta chi. Nakhut. Hilanga koi ta, nakhut. Nakhut langa koi ta. Cha chu kitho ta. Langkhat jong. Phatah ti me chu chu. Kitho ta. Tunin helen ta ve ta.